Orurenge ra posa ongungo, ouye wa imi nehoro ra Tjaveva ra hara omuta. Ombura ndja ronda ozongombe omutumba, inḓa za hiya komuronyota tjikomborora mbura ombanda kayona ngumbi ya hawa ngotjiyaro, nḓe nozongombe mbara omburomana mburomburareka. Ourumbu tji wa tunine kovandu ombura yokaurumbu, ovandu ozokosiva nozotee tjaa ve nu nondjema, mwa kwatwa omundu omuzandu omuzeu, ongozu, ondjiva ombwa, ombande tja hungamwa ngu ha tjindi po yao, ngwi isira nu ngu ha zembi ovivi mbya tjitwa ku ye. Ohi ya Kaverongwa, yongeama yovanatje va Mukaza ngu kuza, yongombe ya Tjipango ya Kahandura, oserandu ndja rise ongombo. Kaihepovazandu Tezee Alfons Maharero, omutwezu ngwa kuturwa kongoro ya Mukaza Karuhongwe kondambo yovita, pona pu pe kutanaukira omuatje wa Kavezeriko yao yonduwombe ya Ngandu ya Karombo, omuzandu otjiyambi ngwi Joel. Ombara onene yOvaherero Tezee wa Maharero wa kwatwa tji ya ri 14 ku Kozonyanga ombura 1938. Omuatje wovita nu wa kwatwa mondambo yavyo. Ovita mbya ya kOmbakaha ndjirikanya ohango kovini ya kongutiro ya Tjarongo, ombinde rukotokoro, kovihando ya Sauna wa tina okaserandu koruunda, ngwa umba nondjembo ya Kairi imwe okuvara tjipiko, komuatje wa Kapuya ya Mbambara ya Tjakurupa okaserandu kOruhumba metambo ondaura, wondunga undo ondondwa womukazendu Kahonise, ngwa kwaterwa kongombe ya komuro hungu ndjiva tjirwa mave pambara nokusopora oina ya Tjakwete, yongombe ya Tjiwondjiri ku Kapepi wa Ruhumba, vya pitira mongoro ya Mukaza Karuhongwe, na vya motungondo, ongwe ya Kawambiru, vi yende kOmbakaha ndjirikanya. Omuatje wovita, wa za monganda yovita nu wa enda mondambo yavyo. Ombara Kaihepovazandu Tezee Alfons wa Maharero wa za mu ihe omuzandu orupapa, Maripeuani Ramburu Eduard wa Maharero, omuatje wa Mbaraha wa Putwari, ongero yovanatje va Mukaza kotjipuna tja Hengari, norukomba rwao museni na kuta. Maripeuani Ramburu wa Maharero, omukwahere wa ina Urangirira wa ina omuzuko wa Kazombambi, wa Tjiveze tjomutima kuyambwa hore kozongombe mbura ombanda ambirukirwa kapera, ingo muatje omunene pupatiro muatje wa Sembi, ingo muatje omukazona. Ombara Maripeuani Eduard wa Maharero wa ri omukwatwa omuwa momuhoko wetu, orondu omusye wa Mbunga omuhe kwahere we ya kapumba komaere omaruru, ovakwahere vakwao ku ya ve tira nu ku ya ve tirike kovinguma. Omusye wa Ngungo ya Tjaondjo, omusye wa Mize wa Rundondi, omusye wa Kanako ka ihe ka Tjivanda tjangwa tjiya, omusye wa Nangatjoma wa Nduvi ya Mawani ya Tjikombo mbonde, omusye wa Kangava wa ri ya Mbingana, wa Kazonyutji ya Mahengu ya Mbepo, okaserandu kourwi mbu ha riwa yo ku nourwi womundu mbu riwa, omuro tji wa Katjiyaha kaha mukwa wa Hunguwe, womukazendu wa hiya kozondumbo munene, ngu hera omumbanda ina ya kuruwo. Omusye wa Mutimbo nya Nandu, osupi ndji riwa neraka, otjivi tjiwanga mondjatu tji tje tjiwa pomuatje wa Kamuwata, atjizepere porora maka maka atjihanuko, muhuka tjirambo mundu wombondumbu, ndji zera moya ndji ha zarwa. Omusye wa Kaumwe, wehororo tjitenda ndi herora muti, omusye wa Vipokoro, wotjaryo tjaha, otjozombati, zondume hupa ze hi na mumakere. Maripeuani Eduard wa Maharero, ngwa kondju ya Mukandara, ombwa ndja tungwa i Kaipiri komundu ozondungo zombwa a tungu na pambara, wa zire mu ihe kamayuva we, omayuva wave ongara wa Tjiveze, tjinanguve tjomuhongwe, muni ovita, hiya we ita, yozondjona zandja moza kapotu heve, oviremba mberi wa puza uhara. Maharero otjipuna tja Hengari tjo tjikangero tjopokati komarama yoka kuna vipuna ngikanga. Otjindumbu wa ngwa kondwa komundu otjizire keumwe omberi pa piti utuku, ngwi ya hungire ritaverero tjozondjimbi utuku, omuzorondu tjovizire koutokero kevira oko kOkaoko, wozondundu nyaro tjomukwena, muna kandondo kamuhiwa na Karuombe ka Kehumba, ngwa kaenda nekoriro ovitjuma tja enda mwandu wombuharwa ya Kaoko. Ovengi na imba oto zongune muhuka ve oto vikenga, kombakuro yana ya maendo kanda ndji ri komunderenga. E ri kongoro ya Mukaza Kapera ndji nokavumo. Ovita vyounongo mbi orupoko mbya karwisa komuti wa Ndoni wa ngwa utu omuwa ovitjuma, owambwa kaiyo ngombora. Imba pongaha yomuatje, pu pa tjirwa ovanatje va hiya kerindi, ndauko mwambo mukwaruuze kateta ya na Hange, atje rindi re nu kombunda ozombura a ri ha vana a ri haverere, a ri ha hupurwa ozondjombo, nerindi tjiri, kombunda ozombura a ri ha vana a ri haverere, a ri ha hupurwa ozondjombo. Tja kakotoka, we ya nomukwena Frisa, ovakwao ovita vya kahura ko. Omuzandu wouhengwa pindi ngu tenga pokuyana, omarumbi aye hi yana, ngu ma tja tjiri ngu kwata ovazandu ovakazona ve pere pomava. Ombara imwe novaingona ovengi ndja ri muno, ombara otjitambi indji tji ma raere ku Karundingo Curt von François, ngu ri momurungu wongoma indji ya Tjomuise kokutja, ami hi na ehi, ehi orOvaherero oveni, mbi tjevera uriri, nu tji mo vanga ehi, kaote mondundu ya Kahandja re ura, kambura ehoro. Ngwa tandwa i Korota wengara kauhinga, etazu ndi ha renge mbando, okasupi ondjembo nde ndji ha tupu yenu, eya ha tira. Omutwezu ngwa tutumine rumwe, nombura i tjeke kOngandjera. Kozokanunu kondjambo kozondjipo vitenga nu ze hi na vinyo, kovihamakera, erimbe nondjupa ya kanga no ya Tjipanga. Kondomba pandja tunu ndji hi na kaave, komiti vya hani kozombunda, na vi ha kaenda ozondomba. Mbaraha Putwari, ngwa ri pozongombe za Hukununa, Katando kaho ka nyaere momakotjo makaya, muhuka a hungire nOmuingirisa Mores. Eyuva rotjipasa tjoukambi wa Kamundu, Katjihoto, ouvambi, Omuswiti Andersson, Kazepa zondera yorundji rwa haiya, a tja nangwari ombara otjitambi tjiri. Omuzandu womusuko wa Tjiweza tjokuyoza ozongombe, omuṱena wa Kaurika na Kangombe ngu tja oruzumo omukazendu wa Tjamuaha, we horora ngura orutemba, ewanda ri nondjavarere, owa ndi ri pondwa na ndi ri pondjimbo, munene ngu he ri omumbanda, omusuko wOngwatjindu, omuatje wa Kandomo katjirongo tja mukurukume wa Kazohimba ketombo nge, ngu ma riri ama rimakana tji ma riri, tjirongo tja mukamwa mbura mukororo anyambari. Omusie wa Tjipo, omusie wa Tjirokwa, omusie wa Kavari kotjiuru, omusie wa Kaurika na Kangombe. Maharero ka Katjamuaha, ombara ngwe tu kutura komutenge wOvakwena imbo vanamapa. Omuzandu ngwe tu pa otuveze, na zeuparisa omauvara wetu tu sore okunana. Ngwa kondjisa kokutja a sise omuatje we okurira omurisusuparise povandu mbu ma nana, ingwi Alfons Kaihepovazandu wa Maharero. Eye ondu, eye ngwi ngwa hindirwa omambo iyovandu vaihe imba wOuzemba, tjiva tja kave na kuhinda ko ozongombe zomuketo. Ngee muni, ve kuhungira kumwe na ye. Narire pa tjiti otjomurisusuparise, ombara imwe kombanda ye ku ku ha ri mundu, nderi ka Ndjambi musisi Karunga. Omutwezu ngwa sekamena nanga tjomawandu tji ya mawana wetjikombombonde, ombura ndja kavira ongoro yOvakwena, tje ya momuhando wambunga moukoto wa Kahandja, ombura yorumbo, tja tunga orumbo, ma rwisa omuramwe Maharero. Wina omerisusuparisiro we ya risa rukwao indu tja sekamena, okamuhiva wa Tjipetekera na Kaipunga wa Karwa ihe tji va za kOtjomapenda kombanda ya varuka morase mbe mune mukende kondjara. Tja zumba e ve pa ozondjembo ozohindera ovitenda eyuru, mbi za aruka na zo, ve kavire oukambe wao nu ve karire oruvao koutjiro wa Kahandja, okutjevera oviwa mOvaherero tji va rwa vawa. Maharero wa Tjamuaha ikorova, ngwa hupu po, omukwendata we ya muundjwa wa Nihova mbumba wa Kombero, omutwe wa Tjihumba uye, otjo wa Kahembe ka Maruva, wa ina ya imbo va ri wovitambo mbe ri kandera ozongombe, okaziri ka Tutara na kaziri ka Mutambo. Ina nambe wa kuhepa, omukazendu wa Tjirwe, omuri wa Nguhero mukupira ina ya Tjinama wa Tjamwa Zembwe, hiana Hange Victorine wa Rukoro. Tjamuaha owa Tjirwe komwe ya Tjirokwa, muna Katazuma ka Kangongo ka Sarandi muzungururwa, otjikara ngwa ri povandu vazombuzo tungondo. Muhuka a kara pombi ya Tjikembe, muhuka a kara pekuva ra Tjirenga, otjokazo kaongora puna kwa ima wa Nahama, okangundi ku kwa rara ongombe yomuṱena, indji ya kateta ombahe, wokahipa na ngohora, wokaona mbumbwa na munietara, omutwezu omutjikondu ndomukoto popa tjova ya kambe nomukoto wa mburo, otjikara ngu tje po vakwao. Tjirwe, omukweyi wa opera, ngwa ka wa kondjuwo ya Katjimune ka Muhona wa Mukwami moutuku wondorera. Ngwa ri povita vyetu vao, mbya rwa nomuatje wa Tjipungo tjongombe ya Mungava, ketemba kozonguta zomiko vakoha koyanga momuzandu, kongo ya Mutjavikwa, imbi mbi ve kutjaerera pongombe omuriu, omukova wongombe ya Ngarina ne mwa Tjiwongora. Ovandebele venge supi Rovinguma vovita vya Shaka Zulu, ve yende ko Zimbabwe ngane kave kotoka rukwao. Tjirwe, omuatje wa Mutjise, Mutjise omukwendata oya mani hova wa mbumba akombero, ngwa zire mombunga omukwahere, omuatje wa Tjiutuku wa Kasupi ka Vatji wa Mbingana wa Mbandaze wa Kengeza wa Kaundja kana wihyo, wa Huru na Mungava wa Ngavete na Kamaendo wOhorongo, nondjupa ya Ruumane ya Tjanakwa. Ombara onene yOvaherero Kaihepovazandu Tezee wa Maharero, ondambo ya Kanguru ndja navi, wa teza otja tjinga ena ra marihe, nu va ri mondambo yomuatje Mwateze wongaka, onganda ya tate ihe, omuhoko wOvaherero, otjohoromende ndja zikirwa moukoto wa Tjiringwe youvara ounene, mbwa ka rimbara kozoo Kahomo Kamwangunga, nga kovandu vourombo tjozongoro, nga kozoo kame ongombe ya Tjitumbo nganga ndja ri nomuzorokova, Omuambo a ri kozongombe ozombambi, nga hemba ndi nombe ovikonda, ndina kozoo Kakazona na kouvara womukaisera Wilhelm omutenga noutjavari. Ovaherero va tengere nave yiki ouvara mbwo, nave pe outonga nomeriseriro koure wozombura, novanatje wonganda ndjo opu ve rihongere ondengero yokutjiwa kokutja kave na kutomba ko omuhoko nungwari mave ritjindire omuhoko pu ve u tjindira. Nave kara nondengero, nave ha isana ovandu omana aruhe, ave tja inyangu poo hongaze, ave ha temangura. Naruhe tji mave hepura otjiṋa tjonganda yawo kovandu aave tja, poyeṋu mba pa tjitwa otjiṋa tjorive poo matu vanga okutjita otjiṋa handumba aruhe. Nu motjimbe tjouvara nozoveta zawo, Ovaherero kave na ve temangurire, nu kave na va temangurire onganda ndjo. Ya ri otjihuze notjizere ku wo, nave twa ko omitango noviyano nourenga ku yo. Nandi pa zundaka otjiṋa, ave setike nokuiyana motjimbe tjoviungura oviwa mbi ve ungurira ondengero ndja ṱiza omuhoko mbwi kokutja u tengwe nu u tirwe orure koure wozombura. Nombara Katjikurume Hosea wa Kutako ongozu Muhona nomuhonge ngwa ṱa nozondunge, a kurupa onyama uriri, a ha kurupa ozondunge, muna Kavikwa Katjenda tjamba uwa amando mare. Ingo nguva otjondana, mbwa ketjoro vini ya ndiro omutwe wa Ngurova ngwa nozonyanda, kongombe ya Katikwa kakaro rondu wombo moro zonyaporo, pe hina mundu ndji ri kutjihuko wa mawano, muhangahanga wa kapa putjikotwe, ongwa arisira ondengero ndji tjinene, naruhe ozombongarero tji za haama, au ndjo muyeve wa mukara kombu ya Tjikaravize, ndja ri nomukonana omeva, omutwezu otjikori tjomeva, ngu ma ryanga nozombwa otja tjiponda, ingwi ma ritwa ni wa Maharero, tja zumba ombongarero tji ya haama yozombara metundu ra Naarukurira ngombe, kapahona angara ngwe tu zo mutiro mbanda ombapa ndji ha ri na zona, omuhepundu ngu ha umana, osewa mu iharire. Kaihepovazandu wa Tezee wa Maharero, ovita ovinene vyovanatje va hiya Kautwa, imba ozongovi ndu hi na marendenyo. Ozomba ikiho zorohako tjomandongo vasupi ovakanga, owamba konderwa tjimwe mba hungira omukazendu wa Kevoro rangura orutemba, omuatje wOngwatjindu ya Kavindeke outo mbwa tja ve tjise ve tji nana, okuvetarera rwi pokati kozombango zohoze tji za wana. Ondwa etondwezu okatjiko omweze okatjunda kozongombe, okongata pongotwe tji ya kaenda, yona vita tjirunda na vita tjiendo, orukumo rwa kahorongo na rukumo rwa kandji ovahona, ozondo vakoto ozondo vazu, ohiya Mbimbu ya Mukarangandja okatjirukana kana wanga. Mbunga yomukwahere we ya kapumba komaero maruru wa kohera wa kwa kuya vetira nokuya veturike kovinguma. Ovandu mbu ya vetuko mudukwa ya mukaru poko, ona ya nyuku yombonde ya Katjimba, amunyetara ona ya Kavetini ozombwa za rumana, mumwa zoipoko. Ondwezu otjinguma tjomumuvero tji tja zu po, ombepera atji ya hita nga kozondjupa, ihe yozonganda, owa ndji ronda ozonganda, ka ina ozonganda, owa ndji kwata ozonganda, ya hana ozonganda, nende omusuko wa horoha tja rorondoro, yousyona tja mbwa atjirwe, onganda arambwa yozongombe za Kamunewa kupenga, ozondjimba za piruka, ndji ha tura outuku, ozondjimbo zongwa aze tura outuku, ozondendu zombambarera kotjindo tjozonduwombe zombukumuna kozomba zotjo zondandona, ndu maze isa po muna meho mu pota zemwe sena ozeni zomumenga. Ze ta muno, eyuru ari hungire ozonyosa ze ende kozongoro. Ozondendu maze ri ketemba, kozonguta zomiko wa kohako yanga yomuzandu, nu maze kuwaneka kozondana, kongombe muriu, kongombe yanga Kehomba. Oko muriu, mumwari ongombe imwe Kangeama yomutundja, tji ire kundu ndja mukaza, tjindjangara ondjo na ruhapo rwa kozondu, ozondendu nda heririwa komangoti nga za to okuita kuondjoza. Azehe, omaora mbere wotjondu ya muse wa pu ya ngango. Ze na Kasire na Kazu, azehe oza Kandomboruuma ya Kaiko rumana rwe ya horongo, ya enda pehoro ra tjave vanda, za kepukiro kongwe ya Kapuya Kayore, ndji ri komukukutu wa horekwa, ongwe ndja za komutjana i ya ruka kongundwe. Muna imwe ya Karuhona, ombondongorona, Kaihepovazandu, onganda yovita mumwaro nduwombe, otjumbanyo tja mukaza tjondondo, ndji mai ri kozondundu mbaro ya ndjekere mbano ya mba na Ngambaka. Mai ri tjozongwa komukaru, ovanatje va Kaikomba, mbe ri muti umwe wa mbu mave wama. Kozongombe za Kahewa otumana nde ri kovakwahere, omuti mbonyanyandu, osupi ndji ngwa iri wa neraka, na kaumwe ehoro otjitenda, na Kamupingene yombo ya Katana, onduwombe tjiwiya yomukaza tjondondo, ongombe ya hiya Mberera mukutu ozonga vandu mbu hi na zondjeu. Kandando na tjitundu tja huva kakuvandara kongutirwa. Tji ya za kozombu zovatwi konyambero, ongombe yanga muni ya Honini, opu ya tjivisiwa ingwi omurise muwa Tatongero, a tja konango ku nongombe ndja tjiza. Twa pehi konango ku nongombe ndja tjiza. Nangwe ondji mai hiwa nao, ondjo ongombe ya Kaiko yomuna mino ozondu zongombe. Ondji mai hiwa otjumbanyo. Onganda ndji, onganda yovita mumwaro nduwombe, ongange ya Tjindere tja Mborongane, ohina mutena ya Tjondoruuma. Indji ndja ningirwa kozohiya ketemba romungu mbi tjiwa ongombe na uyo ya Tjomea, omatomo wa ngapito wanga. Onduwombe yatjo ndu, indji ya hiya Kanuwa ku ya kenuwa konikuroro. Onduwombe ndji i po zohanga, yowa nongwa wa ku i ri yovita, ndja ningirwa rumwe kozohiya ketemba. Nu ondji ri yovita atjizingwe kongombo kapano kozombindu kozonya, tji ya rarakanwa, ekuva tji ra posa kekwao. Ovita mu ya ṱa ombura i rukwa yongombo ngange, 1867. Ohenduruuma ya vandara rumwe ozongombe tji za ire komange, ave tja ohai mbururu tjituzu tjerindi. Indji ongombe porusu ya riwa tjike, otjituzu tja Mbunga, onduwombe. Indji ndja rire omuatje wa mukaza kondjupa ya Nangumino tji re tjorusengo ondji ri popezu nomeva. Ndji ma tja, ivandarero zondwa nda tura ze tjindi, pu pa ri orutjandja pa hapa ozondu, ondwezu yomingundo tjondjou, yomatwi ovipumburo nga to okusanekwa ozohanga, ndja hungira hiya Tjaundju komumbonde wa Kandoru kuyambwa pozongwana, mbwa hungira tjizu omukona ngwa ha rira onduzu otjindjumba mbwa Kahange, a tja kaina keenda ko, tji ya ningirwa mayundjo vitatu kondjou ya Katare tji mavi zu ko, i makerwa ondume hupo nduwombe. Ongandu onduzu yomuvanda omusupe tjohambo, ndja tumba ovandu noukambe ndji hi na zongombe. Ndji ri po imwe ombambi yorururi ndja kupirwa omurongo. Ondwezu mumwaro ongoro ya mukaza Kapera ndji ri okazumo. Mumwaro ongoro ya hize mbwa yombuko mbanda.